Selamat datang. Anu, siapa nih? Weh, siapa, Bun? Aku udah tahu kamu siapa ini. Siapa pian nih? Eh, siapa garang? Pina langkar banar jar. Eh? Itu ada sindikat homo itu. Jangan. Makanya itu berbahaya. Berbahaya. Kada, tadi handak bakisah apa jar, berkesenian dengan percintaan, jar. Iya, apa hubungannya nih? Iya, Pak. Kadinya jauh-jauh baik ke sini, baik. Mulai mana, jar? Mulai Kandangan, jar. Apa tuh, Kandangan? Tahu lah Kandangan lah. Kan ada dalam. Kandangan. Kandangan tahu lah, Kandangan lah. Eh, di mana tuh? Kandangan tuh nah ada batugu gula habang. Ya, salah. Salah kah? Salah. Salah. Nang batugu nyiru. Salah. Salah. Kan, bujur lo unda salah tarus ya. Ketupat. Ketupat, ketupat. Tahu lah ketupat lah, Bay? Ketupat. Ketupat tahu lah. Tahu ya, antara dua lah, ketupat karau, ketupat balamak, yang mana handak? Yang karau. Ya, bujur. Iya. Jadi handak kisah apa tadi? Jadi aku nih handak bakisah. Eh. Hah? Hah? Keburu pecah nih ini. Bujur. Tapi buhan ikam jangan baper lo, aku. Aku kan ada, ada. Kami anti baper. Normal. Ya. Soalnya tadi kelihatan kayak ada gen-gen homo gitu. Inya dasarnya, maklumi haja. Normal, bro. Selama ini nih kan aku lebih banyak di kesenian. Ya. Iya. Apa tuh keseniannya nih? Istilahnya bagabung-gabung dalam hal pagelaran seni lah. Oh, iya, iya. Karasmin, karasmin. Karasmin, karasmin. Karasmin, kasmin, kismin, karasminan. Nah, iya, ada. Karasmin itu artinya karas nasi samin. Nah. Iyalah, iyalah. Lain banget. Nasi, ya, samin, apa, nasi apa? Samin karas, ah? Iya. Ini apa karasmin itu apa? Jelasakan dulu, nah. Karasmin itu apa? Karasmin itu acara urang baacaraan lah kaitu, nah. Iya lah. Baacaraan yang menampilkan istilahnya rasa gembira gitu. Rasa gembira ya lah. Jadi aku nih kan bingung jua. Hitung lah mulai 2000, hitung dulu. Kami hitung sana. 2000. Mulai 2000. 2000-an. Nah, nah, 2000-an. An, 2000-an. An-nya tuh tambah 14. 14. 2014. 2014. Ya, 2014. Nah, ya, nah, 2014. 2014 ini nih sudah 2020. Eh, 2020. Jadi berapa aku nih sudah berkesenian? Nah, 6 tahun. 6 tahun. Ya lah. Insya Allah enam tambah tahun jadi 6 tahun. Nah, 6 tahun. Ya, 6 tahun. 6 tahun sudah si Deni jadi karasmian. Eh, karasmin. Bakarasminan, bekas. Bakarasmin. Nah. Ya, itulah. Selama 6 tahun nih kan bingung aku. Kenapa yo jadi bilanya urang maanggap kita tuh panggiat seni atau seniman? Kenapakah urang tuh nyaman banar parak lawan saurang? Ini kisahnya. Bila? Bila urang maanggap kita nih pelaku seni atau panggiat seni lah, kenapa urang nyaman banar parak lawan kita lah? Nah, ini lakian binian atau binian wara kah nih? Binian sama binian nih. Aku lakian. Ini siapa yang baparak nih? Ya, nang mana nang maparak nih. Kebanyakannya bibinian kah. Bibinian. Nah, ini kawa lah manjawab buhan ikam badua nih, nah. Aku handak takun. Oh, ya, insya Allah manjawab, nah. Coba dulu. Ya, jadi inya nih selama bakarasmin tadi lah. Ya, bakarasmin. Bakarasmin nih. Ya, karasmin. Bakesenian nih. Ya. Diparaki urang terus. Nang maparakinya binian lah. Rata-rata binian. Rata-rata binian. Inya manonton. Penonton, bujur. Penonton. Kedua, nah, kedua, kalau ada nih. Nah, kada lagi kedua, satu aja. Iya. Sama kita baisi pacar atau baisi bini tu satu aja munnya kawa, tapi bilanya empat itu rezeki. Nah. Dasar bujur. Iya lah. Tahan tepung. Ya, ikam nih, menurut ikam lo, Bay? Ah, menurutku lah. Misalkan nih, binian ya lah, nonton. Ikam binian nih. Jangan. Ikam. Aku lakian masih. Iya, lakian. Yang mencintai. Nah, ya, misalkan aku nih, ya, jadi binian nih, nonton lo. Ya. Misalkan haja, pang. Iya. Jadi yang kada bujur. Ih, ih. Aku lihat urang tampil nih. Iya. Contohnya nih yang di higa kita nih, ngarannya anggap aja Aa ya. Oh, ya. Aa Bima Sena. Hah? Tadi Bima ngarannya, Bima. Kenapa di bawah sana? Bima Sena. Supaya gagah. Oh ya, Bima Sena. Kayak tokoh, nah, pewayangan ya lah, Bima Sena. Bima Sena tuh orangnya tuli masalahnya jua. Tuli kasar. Tuli tokoh wayang. Bima, Bima aja dah. Eh, Bima. Bima. Iya. Aa, nah, Aa Bima doang. Bima aja dah. Ini bisa main apa nih? Bakesenian ini maapa nih? Mamanting, mamanting. Mamanting, nah, mamanting. Bisa sebutin mamanting dah bisa. Mamanting. Apalagi? Mamanda. Mamanda. Mamanda, nah, main manda. Manda. Ya. Madihin. Madihin. Nah, madihin. Syair. Nah, syair. Itu aja kan? Itu aja. Nah, ini itu aja tuh nang ngalih dicari. Itu aja lah. Itu haja tuh seni budaya hanyar ya lah. Nah, itu haja. Itu haja tuh hanyar budaya kita. Terus alasanmu tuh, Ya, alasannya, sidin kan bisa empat keahlian nih. Ya, empat. Bisa nih lah. Wih, kakaknya bisa mamanting jar. Weh. Wah, keren. Berarti itu bini pertama, bini nang katuju mamanting. Iya, katuju Iya. mamanting. Kedua. Kedua. Wih, sidin harus tetap bamamanda jar. Berarti bini kedua, nang manuntun mamanda. Ya, jadi bini kedua. Ya. Gitu lah. Ketiga, Oh, lucu banget ih madihinnya. Madihin lah. Itu. Ush, ya. Bisa di kalambu nih madihini aku. Bini ketiga, Ini ketiga. Keempat tadi apa? Keempat, tadi? Keempat. Basyair. Basyair, syair. Uh, merdu banar suara pian lah. Mudahan ya rezeki ulun jar. Wah, Pas kalo aku mahitungakan empat buting. Eh, hitungan. Empat, empat, empat. Ini jaga. Empat. Ada tahu siapa nih? Eh, siapakah? Oh, kaya itulah. Jadi apa jawaban ikam tadi? Kemungkinan inya katuju dan maanggap tu keren. Wih. Langka nih. Tapi kan syukur aku nih kada baung masalahnya. Tapi buaya. Kada jua, aku nih panyupan orangnya, sandu. Iya, sandu. Pamandir kada. Panyupan. Nah, jadi tuh, Bang. Kayak apa pas bemadihinan tuh menghilangkan rasa supannya tuh nah. Ya, amun itu Ih. Supan kan di kebun. Nah, iya. Terus biasanya memadihin nih. Pas sebelum tampil tuh lah. Secara menyeluruh aja nih. Aku nih masih biasanya kan bila hendak bemadihin nih atau tampil apa aja tuh aku bakantut dulu di belakang. Bakantut dulu lah di belakang lah. Supaya keluar. Pantasnya tadi lah pina bau-bau ya lah. Nah. Di mana? Yang pina di dua yang tadi tuh. Aku tuh aja, Bang. Pada intinya menarik napas lah dulu. Menarik napas ya. Menarik napas. Karena munnya kita kada bernapas, Mati. Kada juga, Bang. Kada. Kada behinak dulu. Kada behinak. Tersiksa diri. Tersiksa. Diri sendiri dulu. Itu, iya, bodoh. Akhir mati. Iya, betul. Mati itu pun amunnya malaikat tahu mencabut. Iya. Biasanya malaikatnya alang tanggung mencabut. Sakit. Sakit ya lah. Jadi buat bibinian jangan mem-PHP sidinnya lah. Cukup sidin aja mem-PHP buhanmu. As, ulun kada baung. Kira kada baung, tapi buaya lo tadi. Kada juga. Kada juga. Oh, berarti kan sandu. Sandu lah, sandu. Ada maular. Maular lah. Tapi kada baung lo. Tapi beliuk ada. Beliuk. Kada baung, tapi beliuk. Ular kan maular gitu. Ular, maular. Nah, mun ikam kayak ini. Aduh ai. 6 tahun tadi tuh nah. Eh, tahu nih. Kuhitung-hitung ikam. Berapa ekong gadisnya ada nah, guys? Kada, aku kada handak marinci jua di sini, ngalih. Eh, kita hitung, nah sampai situ. Hitung-hitung. Hitung-hitung enam, mulai 2014 ya kalau. Ya, 2014. 15. Ada dulu ikam kejadian. Aku main mamanda. Di mana? Di Mandapai. Mandapai. Oh, di atas di itu. Mandapai, ampah ka Loksado di bawah Jepang. Habis itu kan kada tahu aku nih, main aku nih perannya sebagai pemuda. Inya betubau kita. Mau tubau. Batubau. Masyarakat pemuda nih. Pemuda ya. Kan biasanya pemuda tuh ujung-ujungnya dikawinakan lawan tuan putri ya kalau. Oh iya, benar. Rajaki. Rajakinya oleh pemuda nih. Bingung ya aku imbah main, imbah tuntung main tuh nah. Subuh lo tuntung tuh, biasanya kalau mamanda di kampung tuh kan bermula jam 9, tuntungnya jam 4 subuh. Ya, ujungnya. Nah, tuntung main nih kan beisukannya kan ada mahubungi aku. Dulu kan zamannya BBM kalau bahari tuh. BBM. BBM. Ada tidur buat terus. Oh, masih tenar BBM. BBM. Dapat di mana pin kamu? Nah, itu aku bingung nih, kam. Jaku kenapa gerang orang nih? Padahal aku kada ada marayu inya kayak itu nah. Sorang kan abut bamanda aja, nya kan penonton. Bingung juga aku nih, dapat di mana? Nah, buhan ikam kira-kira kawa lah memecahkan misteri itu nah. Misteri itu kah? Iya. Nah, jadi kami nang disuruh memecahkan. Kami ini masalahnya tuh lain detektif. Ya lo, harusnya ikam tertekan di sini. Jangan membuat kami tertekan. Aku tahu pang bae itu gara-garanya. Kayak apa ya kamu? Inya pas main mamanda tuh ala, nomor pinnya batimpel di baju nih. Nah. Itu kayak itu, anjir. Timpel di baju. Saya ingatnya. Asa ingat SK itu ayo. Nah, ya, ya kayak itu. Kayak itu. Kan lah itu lah. Ya. Nah, nah, ini kam. Kan ada bisi kawan di Mandapai. Nah, Kawan ada sekong. Nah. Lakian, binian? Lakian. Nah, berarti itu bibinian tuh sama punya itu. Jadi kakawannya tuh lah, kakawanku lah. Kayak biasanya kan ya lah, eh, ada nomor, ada nomor nih pin pang lah. Pin, BBM, pin. Tadi tuh bagus sih yang main mamanda tuh yang pemuda ya. Pina, Nah, ya lah. Ada pinnya kah ya? Nah, bisa, bisa. Ini di mana nukar pin? Di ponsel ya, anjir. Di punsel. Ponsel. Jadi di punsel. Jadi dulu pada waktu tahun berapa tuh? 2014. 2014 tuh di punsel ada bejual pin. Jadi bila misalnya orang kehabisan tinta nak menulis, cari ke punsel. Amunnya tahun 2015 kan. Pin lo. Pulpen itu. Pin BBM. BB, pin BBM. Very fine. Oh iya. Lain pulpen, anjir. Anjir. Ah, aku di antara kalian nah. Normal aja, kami tenang aja. Kami ini santai aja. Kami ini santai-santai itu nah. Gue binian bujur kah? Nyata aja mau, Bang. Tahu ngarannya lah. Ah, usah gitu. Iya, tanya aja. Eh, kita aja ngarannya. Itu 2014. 2014 lah. 14 ya. 2015 nih. 2014 tuh dua kali main di Mandapai itu. Dua kali juga dapat pin lah. Dua kali dapat. Nah, bingung juga aku, kam. Tahu orangnya lah, suah tamu lah. Habis itu. Suah. Bedapat kita lah, siapa membawa ini? Aku. Dibuang sayang. Ini bujur juga. Ibarat buah mangga, eh, buah mangga kasturi nih. Gugur lo nih buahnya nih. Sayang ada jatuh. Nah. Oh iya, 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 iya. Aku iya, yakin iya. Buhan ikam kayak itu juga. Pasti. Abai bang lah, abai bang lah, abai bang lah. Ada kam aku kam. Kamu apa mau jatuh? Kada ada aku jatuh. Oh, buah durian kah? Masalahnya tuh kada ada nang gugur, jadi kada ada nang jatuh. Coba kan ada nang gugur, jatuh. Mun ada, ada. Apalagi jangan ada tuh tiwadak pang lah, ada nyaman. Itu kan ada guguran. Nah. Baputik kayaknya lah. Dijuluk lah. Oh, dijuluk ya. Dijuluk lah. Bakarung aja nih, kam. Saking sayangnya tuh. Oh, berarti Diparam kah bahasanya tuh? Diparam. Ya, diparam. Diparam pakai karbit ya lah. Lain karbit, Bang. Apa? Diparam, Bang. Ya, diparam pakai karbit. Kan sudah gugur batatak nah, param nih. Karbit ya. Pakai karbit supaya lakas masak. Lain. Apa pulang? Supaya payu. Ya, beli kakan pulang. Ya. Ya. Dua ini. Dua udah lah. Dua kali aja. Dua ribu. Setahun aja itu nah. Dua. 15 kok. 2015 pulang, 2015. 2015. 2015 tuh aku sudah di Banjar. Banjar nih, Banjarmasin nih. Kuliah. Hah? Oh ya. Kuliah. Kan akhir 2014 tuh aku lulus sekolah. Ya, masuk sekolah. Ya. Sekolah ke Banjar 2015 lah yang kebanyakan di Banjar. Di Banjar nih aku maulah grup musik panting. Apa ngarannya nih? Pingkur Bahahurun ngarannya. Pingkur Bahurun. Pingkur Bahurun. Bahahurun. Bahahurun. Nah, nah, kau artikan dulu lah. Artiakan dulu. Masih bingung Bahahurun nggak? Ping, Ping. Ya. Panting, panting. Oke. Kur, Kur. Ya. Kordion. Kordion. Nah, jadi bermula itu grup Itu aja lah. Ya. Ya. Berkumpul tuh nah. Bermula grup kami tuh karena dua alat itu. Nah, saking kada bisi alatnya, hendak beulah grup kayak orang, lalu maulah grup. Ngarannya Pingkur dulu. Panting dan akordeon. Jadi kami bila maisi hiburan tuh dua tuh alat aja. Panting ba akordeon aja dulu. Bahahurun tuh kan bahasa urang bahari. Ya. Bahurun ya bakakawanan. Bahasa ulu lah. Bahurunan dikit aja. Ah, iya. Nah, ya lah. Bahurunan ya lah. Bahurunan ya lah. Bahurunan lah misalnya. Bakawanan. Bakawanan, bakumpulan kan gitu. Nah, jadi filosofinya kira-kira apa? Kira-kira apa? Jadi filosofinya itu ada dua orang yang bisa bahurdion dan bisa bapanting. Ya. Bergabung buhannya jadi saiya sekata lalu bahurunan. Ya, mantap, Abai. Dragon Ball, Bay. Vegeta dan Son Goku. Ini sakingnya hendaknya maulah grup musik nih. Jadi bunyi bahurunan. Bahurunan. Supaya jadi. Jadi, nah, ya. Nah, itu aja. Dapat buhan ikam sekalinya. Iya. Terus kan. Jadi mbah tuntung tuh kan di 2015 tuh kan, akhir 2014 ke 2015 tuh baulah grup tadi. Ya. Mainlah panting kami. Iya. Di mana pertama nih? Weh. Main pertama kali maisi acara akikah. Akikah. Akikah, musik panting. Musik panting. Di Banjar. Langsung. Orang pengantinan, Bang. Akikah, musik panting. Keren tuh. Dibayar saat itu 300 ribu. Gancang. Untuk berdua aja, Mas, lah. Bagi berlima. 300 ribu bagi berlima berarti 50 seorang. Ada lagi 50 ribu itu bisa nungkus ke warung. Nah. Oh, bisa, bisa, bisa. Ya lah. Nungkus ke habis warung. Itu lagu nang bisa dua buting aja pulang. Apa itu? Lagu pameran, Kakamban Habang. Iya. Itu lagu legenda, bro. Mungkin dah itu lagu orang belajar panting. Pasti dah. Nang kedua lagu Ampat Lima. Makinnya. Dua buting tuh aja bisa lagu, wani dah maisi urang acara akikah ya, Pak. Jadi sisanya kayapa maisi lagunya sisanya tuh? Sisanya bulang-bulik itu aja. Kurang habis. Tapi kada apa-apa lah. Dibayar orang jua nih. Berarti orang kata aja nih lah. Jadi 300 saat itu tuh kada kami bagi. Ya. Nukar alat. Nah, saat itu ada orang menjual biola harga 300-an. Iih, kami nukar. Bekas nih. Biola bekas. Kami nukar ke orang biola. Nah, jadi intinya di 2015 tuh mulai pesatnya perkembangan musik grup Panting Ameda. Merintis lah. Grup musik Panting Ameda merintis. Nah, waktu main-main tuh kan bingung jua aku nih jua kan. Ngaran aku nih kan bahasanya salah satu yang mendiriakan grup kaytu nah. Jadi kan ada tanggung jawab gasan bacarian pemain. Iya. Oh, iya. Nang ngalih banar dicari di Banjar itu vokalis. Asli. Amun musik, musiknya kawa aja belajar kaytu nah. Amun vokalis nih mencari urang bersuara, benyanyi bagus tuh ngalih banar. Apalagi cengkoknya lah. Nah, kenapa jadi ikam kaitannya lawan percintaan nih pulang. Katakan nah. Ya. Bila aku bacari vokalis tuh dahulu, pasti parak lawan aku ujung-ujungnya nah. Ada ini berapa kali berganti vokalis lu? Vokalisnya binian nih. Ya, binian. Binian dicari nih. Dapat bilanya saikung. Dapat saikung lah. Bawai masuk ke grup. Iya. Salajur. Salajur apa dulu nih? Salajur apa? Dipacari kah? Diparaki. Kada sampai pacar, Pak. Kada sampai pacar. TTM, TTM. TTM, TTM. TTM, TTM. Nah, pokoknya. Teman tapi musuh. Ya. Pokoknya bila aku perlu, inya ada. Nah, kayak apa? Bayangkan bila pian perlu, ulun ada ya. Itu kisah misalnya, biniannya. Misalnya ada guring, perlu guring gitu nah, ada. Jadi istilahnya syarat untuk masuk grup itu harus dekat lawan aku dulu. Mutlak kan? Itu mutlak. Itu persyaratan utamanya ya lah, syarat utamanya tuh. Nah, dan jadinya bila inya handak masuk, inya harus dekat lawan inya lah. Ya, ya. Nah, masuk inya aja, masuk grupnya. Pertanyaannya berapa ikung semua masuk? Kada usah gin kok. Gitu ya. Next. Berbahaya itu. Iya. Itu kan 2015. 2015. Next ke 2016 pulang. 2016 itu aku mendalami Madihin. Madihin. Belajar saat itu ke Amuntai, wadah Bang Samun ngarannya, almarhum dah beliau. Ya. Ya, ingat. Di Banjar wadah Pak Suanang. Pas malam. Di Kandangan ada Pak Udin Apam. Pokoknya mendalami ilmu Madihin lah gitu. Iya, iya. Habis itu dipadahi sidin. Ada dulu aku guru di Tabihi itu juga, Pak Ibur ngarannya. Lebih tapi. Waktu itu aku lomba Madihin. Aku kada bisi gendang. Gendang Madihin nih. Terbangnya. Terbang. Ini ke dunia-dunia mistis, Bang, sebujurnya lah. Kada apa-apa ya kalau di sini. Apa-apa ya. Aduh, apa? Kalau masih secara nalar oke lah. Dipinjami sidin ikam gendang, istilahnya gendang Madihin yang tradisional. Batulisan macam-macam di kulitnya tuh nah. Dipinjami sidin nih. Jadi langsung sidin menyambat aku nih. Ikam handak main tuh, handak melihat orangnya kah kada kah? Kayak apa kada memburinjing awak. Melihat orangnya tuh maksudnya orang yang mana tuh? Orang nang membisiki aku. Oh, iya, iya. Karena saat itu aku kada tapi bisa bener lagi. Wahini kaya itu juga. Cuman kaya itu nah. Jadi aku takajut nih. Ada bacaannya aja sidin pulang. Pas ikam mana mangiau. Hiyo takan manyan dulu ke hidung ikam aja. Ini bagi nang percaya aja, Bang, lah. Iya. Jadi aku, jarku, amun aku melihat bujur aku buka di atas panggung. Takajut. Jadi jarku baik nang kada kawa melihat aja gin. Iya. Tapi aku kawa merasakan. Nah. Normal aja, ya lah. Istilahnya umpama bebinian tuh bahilim aja gin. Iya, iya. Ya kalo. Ini aku tahu inya ada kayak itu. Iya. Nah. Film. Ke mana bayangan ikam? Aku melihat video bukan juga film gitu benerin. Iya. Nah, jadi kam main aku nih. Tapulilit sebujurnya seorang membawa nih. Tapulilit. Cuman waktu di panggung tuh lancar nih otak nih nah. Kawa terus menyambung walaupun tapulilit tadi. Masuk terus lah. Masuk terus rasa pang main. Maka juara dua. Di mana, pas di mana acara? HSS, Bang, tadinya. Oh, HSS. Saat itu pesertanya ada 15 orang rasanya. Juara dua. Bingung aku nih. Aku kada bisa jua, aku mencari agungnya ngalih bener di gendang sidin karena kandur. Padahal pikirakan lah. Gendang, yang ganteng lah. Nah. Kulit kandur. Kandur. Karena mikrofon. Malampang. Brr, brr, bunyinya. Lampang. Nah, juara dua. Kayak apa tadi mau malampang lah. Kayak apa kah? Nyaman banget kalau mempelampam tuh. Sampai situ aja. Sampai situ aja gitu lah. Ya. Istilahnya dalam di seni tradisi ini kan ada hal-hal yang aneh tuh nah. Nang kada kawa kita bayangakan. Iya. Ternyata itu ada bujuran. Yang kada bano, kada diturkulih nalar lah, ya lah. Ada bujuran. Tapi ada itu. Tapi ada. 2016. 2016, 2017. 16 tuh sudah tentang belajar Madihin, ya kalo. Sudah lancar main, sudah lancar, main umpat lomba di mana-mana. Mahing dari muntung nih. Mahing dari muntung nih. Sedikit. Sedikit mahing. Nah. 2017, 2017 itu aku mencalon tapi imbai lawan kawanku nih, kam, Rizkan. Mencalon apa tuh? Ketua BEM. Ketua BEM lah, kampus berarti nih. Kampus. Kampus ya. Ketua BEM Rizkan itu di Fakultas Syariah. Ya. Tuh benar. Aku di Fakultas Tarbiyah. Nah, Fakultas Syariah, aku di Fakultas Tarbiyah. Iya. Jadi aku mengkampanyekan diriku tuh liwat senian juga. Bamadihin berarti. Kada. Belum, oh, kada. Istilahnya kayak ini. Karena aku melihat 2014, 15, 16, orang banyak dekat dan kenalan aku karena seni. Ya. Ya kalau Bujur, bujur. Orang sayang lawan aku karena seni juga. Wih, itu pasti banget. Ya kalau Menurut kisah yang sebelum itu. 2017, kenapa aku kada mencoba taktik ini gitu nah? Jadi kukenalkan diriku dengan seni. Kadang aku kan bermainan musik di sekitaran kampus tuh bisa menghibur rakyat kan di situ. Iya. Hehe, rakyat. Rakyat. Rakyat kampus. Iya, rakyat kampus, rakyat kampus. Calon. Saat itu musuhnya aku nih kada bisa partai apa-apa misalnya di kampus. Iya. Belum ada sokongan partai lah, belum ada sokongan partai. Bener, Bang. Iya. Seorang juga. Belum ada sokongan. Malah dimusuhi orang saat itu. Juran, mau tahu nih Riskan kam. Cuman kayak ini, aku dua ikung jadi kengan. Bebinian bungas dua ikung di belakang. Wah. Itu yang mendukung nih. mairingi aku kampanye. Dua ikung nih. Jadi kan lalakiannya cangang. Oh, oh, mantap. Wih, siapa nih jar lah? Iya. Tampan banar lah. Wah, binian. Lainnya biniannya kan jadinya. Akunya kada. Tapi Cantik bener biniannya jar lah. Kayak itu aja berarti. Akhirnya kan, ini kan berarti kugunakan bebinian ini dengan seni kok untuk menarik simpatik para rakyat. Iya, nah, iya, iya. Menarik hati. Jadi seni itu sebujurnya nyaman mendatangkan orang handak lawan seorang. Iya. Yang penting tahu permainannya kan gitu. 2017, 17, 18, 18. Berarti udah jadi BEM nih. Ketua BEM. Sukses nih. Sukses. Sukses ya. 2018 biasa aja. Apa biasa aja? Kenapa nih? Ada apa nih? Ada gelombang apa nah? Tadi Tadi naik, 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 naik. Naik, naik. Biasa. Berarti kayak naik dah bayar. Nah, nah. Ini dah. Plat kali, plat. Rata atau rata. Puncak kah? Puncak. Puncak, rata, rata. Klimaks. Klimaks istilahnya tuh sudah mencapai kapala gitu. Oh, iya. Oke. Ada apa dengan 2000 berapa? 2018 slow benar. Slow. Slownya tuh maksudnya saat itu aku merasa sugih. Sugih itu mah. Sugih di duit kah? Sugih pengalaman atau sugih percintaan nih? Ketiganya, nah, di 2018 tuh istilahnya batutukar napa-napa kawa. Oh, 2018 nih lah. Ya, cuman nang istilahnya nang biasa-biasa aja lah gitu kare. Maksudnya bila dia lagi salah kawa. Eh, gitu. Kayak BMW, ngulang Ferrari, ya lah. Eh, kada ada itu. Eh, dah, kalau wae. Nang anu aja maksudnya tuh nang Mercedes Benz. keperluan seorang aja. Tuh mah. Keperluan seorang aja nih. Iya. Gasan makan istilahnya, gasan HP dan lain-lain gitu. Eh, nasi padang kan minimal dah. HP iPhone X 11. Mana ada zaman itu? Kada ada lagi. Adanya menukarnya ke masa depan. Oh, bujur ya. Iyalah. Oh, ini HP apa? Oh, ini berada pulang 2018 tuh. Ya. Istilahnya ada aja job tiap bulan gitu nah. Tiap bulan ada yang tiap minggu full sebulanan. Kada sebulanan aja. Tiap minggu gitu nah ada, pasti ada sekali nih. Sekali, sekali, sekali sampai sebulan. Nah, ini baik panting, madihin dan lain-lain tadi. Iya. Nah, itu merasa dekat aku nih lawan buhan dinas juga, dinas pendidikan Kandangan. Oh. Karena biasanya kalau ada acara di Banjarmasin atau di Banjarbaru, Dirimu dikontak. Kontak. Oh, iya. Isiakan acara di sini ya. Iya. Nah, makanya saat itu merasa anu teh. Merasa Ada cukup sudah, teh. Sudah sampai puncak lah. Tadi. Sudah sampai. Masalah percintaan juga. Saat itu aku merasa direbutakan oleh wanita. Ikam ini makanan aja. Cuman aku kada baung tadi. Iya, iya. Nah, Mau nggak? Hah? Ada juga. Ada. Sebenarnya udah ada si pacar lah udah itu lah 2018 tuh. Ada. Ada udah lah. Setia aja kalau itu. Setia. Setia ya. Nyatakan. Nyatakan. Itu siapa biniannya nih? Masa setia? Jangan didengar. Iya. 18, 18 pokoknya. 18. Nih, tadi. Eh, rata. Normal lah. Normal. Puncak. Normal. Normal. Datar. 19. 19 tahun tadi. Ya, tadi. Anyar aja nih. Aku sakit kepala. Nah. Kenapa jadi sakit kepala? Migrain kah? Skripsi. Nah, apa tadi tuh? Di saat itulah aku merasa down. Turun berarti nih. Turun. Turun, down kan? Down. Cuman kan turun-turun benar. Eh, turun. Berarti Maks turun. Nah, sedikit kayaknya aja. Intermezzo. Intermezzo nih, intermezzo. Tuh, entah. Jadi aku berkesenian kada tapi anu lagi. Kada tapi aktif nih. Kada tapi aktif lagi. Karena skripsi kan? Karena skripsi. Pacar kada tahirani lagi gitu kah juga? Pacar nih tahirani aja pang masih. Tahirani ya. Tahirani aja. Iya. Tapi kalau ada tapi nah. Kada ada tapinya. Oh, iya. Oh, kada ada tapi. Berarti aman pacar lu. Aman. Aman, pacar aman. Pokoknya itu lingkaran lain itu. Gendak, Bang. Gendak itu ada aja di sini lah. Ada pengetahuan aja. Mapet anjing. Tapi setia ya. Aku setia. Setia. Aku kan setia juga. Setiap tikungan ada. Jadi kan down seorang nih. Down. Kesenian kada tapi. Masalah ekonomi nih, ekonomi Ekonomi ada aja. Ada aja. Ya, cuman masalah pokoknya yang tersakiti itu batin. Batin lah. Ya lah. Nah, ribet nih. Nah, batin. Ini batinnya obatnya. Sampai 2000 kali curhat tuh tetap merasa sakit. Maka saat itu Rizkan lulus. Lulus apa? Dulunya. Lulus kuliah kah? Iya. Kaya aku tadi dulu Rizkan aku nih. Berarti seangkatan lah tuh. Terus seangkatan. Seangkatan tuh seangkatan perjuangan lah. Seperjuangan. Iya. Dulunya. Wah, Rizkan ikar. Ah, kamu dulu kan? Kan ingat anak sakit ah. Lulusnya nih. Ya. Nah, aku nih kayak apa aja aku supaya aku menyusul nih. Mikirakan aku. Kada tapi bakesenian lagi tuh saat itu tuh. Sudah fokus banyak nih. Fokus ke skripsi aja nih. Nah, Kada juga pang sebenarnya. Eh, kada juga nih. Iya, fokus apa? Fokus begini di rumah aja. Tagawi kada juga. Fokus membatin, membatin rupanya nih. Fokus membatin. Pokoknya pikiran kayak apa Membatin tuh lah. kan sambil pikir burik. Itu pang. Cuman kadang bila ada kan job, ada aja pang job nih. Tempat tangan seorang ada duit, tuh laki kayak itu nah. Oh ya. Cuman ada banu kada tak terima. Tak terima nih, tak tidak menerima, tak terima kah? Kada menerima. Oh, kada Oh, menerima, menerima. Istilahnya menutup diri pang saat itu. Oh iya. Taterima pulang. Nah, mbah itu tagawi skripsiku. sampai akhir 2019. Iya. Waktu setahunan, Setahunan deh, tahun setahunan aku menggawi. 8 bulan yang lalu. Nah, Karena skripsiku nih ribet. Tentang apa tuh? Angkat apa? Tentang perkembangan Perkembangan. Perkembangan apa yo? Perkembangan anak usia SD MI Oh. menurut pemikiran Barat dan Arab. Jadi itu sakit kepala. Mau tampung aja masih sakit kepala. Makanya aku bahasa Inggris kada bisa, bahasa Arab kada bisa, itu nah maulah aku pusing. Ada kenapa dapat judul itu? Nah, Karena supaya aku cepat diterima. Itu aja. Menggawinya kayak apa? Kayak aku dulu lah. Perkembangan lah, berarti eksistensi biasanya lo. Ya, perkembangan psikologi arahnya. Aduh, anjir. Mana pemikiran Barat, bahasa Inggris. Eh, bahasa Arab, Inggris pulang. Muslim Arab. Arab pulang. Iya. Menurut ahli Inggris dan menurut ahli Arab lah. Nah, makanya pusing banar tuh. Apa tadi gawi berarti itu baca buku. Jadi anu ai, berecap aja di rumah tuh menggawi sebulanan, kada tapi bakawanan. Iya. Di 2020 Ya, anyar nih. Catatan. 2020 dah. 2020 ini awal Januari tuh aku kawa mendaftar sidang. Sidang. Hanyar kawa daftar sidang. Nah, nih. daftar sidang. Karena tuntungnya di akhir 2019. Iya. Daftar sidang skripsi 2020. Januari. Sidang aku tuh di tanggal berapa saat itu nah, kada ingat lagi. Penting tanggal kaya itu lah. Pokoknya Januari lah. tahun ini gitu nah. Lulus. Berapa banar nih wisuda barak dah. Soalnya corona. Oh my. Jadi kada jadi wisuda. Kada jadi wisuda aku. Baca aku nih. Kakalahan banar aku. Kadada sidang online kah? Ada sidang online kan? Sidang online, jadi wisuda online. Ada, kada aku umpat ai. Karena bagiku wisuda itu momen lawan keluarga. Oh, iya. Amun wisuda nang bebaya balik tali aja, saurangan pulang. Baik seorang lah. Di ini gambar aja lalu kayak gitu, kayak rasanya kayak apa yo? Jadi kada umpat ai. Iya. Nah, tapi mbah tuntung tuh, aku merasa terbang dah, bebas. Bebulik aku ke kampung halaman, Kandangan. Nah, ka Kandangan udah nih. 2012 udah lulus, bulik ke Kandangan. Bulik ke, iya, Kandangan. bulik ke Kandangan. Sedikit. Ka Kandang. Ngan. Iya, sedikit. Tengah. Iya. Sedikit. Berarti kadang aku di Kandangan, kadang aku di Banjar. Iya. Dominannya di Di Kandangan. Oh iya, nah sini berarti. Kanan berarti. Kandangan, ternyata buhan Kandangan takumpulan pulang, nang bakas di Banjar takumpulan di Kandangan. Lalu kami aktif kembali. Kandangan tuh yang ngarannya kumpulan kami di Kompas Budaya tuh. Oh, berarti anyar, anyar, jangan Kompas nih. Kompas ini sebenarnya mulai 2014 itu. 2014 mulai sudah aku ada mengenal dunia seni itu nah. Sudah ada lah Kompas Budaya nih. Ada, ada. Di 2020 tuh aktif, mulai aktif pulang nih. Di situ di Karamunting juga. Iya, Tuan, iya. Tuan Ancol situ. Nah, jadi ka Kandangan ini asli nyaman aja dah, pikiran tenang ya kalo. Percintaan aku kada mikirkan lagi. Ya. Karena bagiku kena ada aja yang datang lawan aku. Ikam berdatang, orang yang berdatang. Oh, Nang ada pang dipertahanakan. Iya, iya, iya. Kira-kira pang. Yang ada. Yang ada, yang ada, yang ada. Nang ada dipertahankan. Ada. Tapi aku santai aja gitu nah. Kan tapi mikirakan juga. Iya. Nah, tadi ti inya tuh seprofesi lawan ikam atau beda? Beda. Beda kah? Inya jurusan bahasa Inggris. Wah, I am not dan good. Tidak menyukai kesenian. Why? Aku kebalikannya. Aku Kada bisa bahasa Inggris. Bisa bahasa Inggris. Menyukai kesenian. Menyukai kesenian. Rumit kalo. Rumit. Kadang. Kenapa inya dulu kada katuju kesenian nah? Karena inya terlebih dahulu mengenal dunianya daripada aku. Oh. Tapi selama menjalin hubungan tuh pang, cakainya mulai dalam rahim sudah kenalan aku, kira-kira aku kesenian aja nya. Mulai dalam rahim lah. Iya. Ingatakan rahim ai. Rahim siapa? Aku kada tahu juga. Rahim Rahman. Tapi selama ikam yang berkegiatan ni pang, ini mendukung aja lah. Nah, itu. Mendukung. Mendukung aja lah. Bukannya kada katuju, mendukung. Mendukung aja. Mendukung. Istilahnya paling kada besunyi gitu nah. Iya. Paling kada besunyi. Wih, ini kayak itu. Minit aja. Itu dukungan juga bagi aku. Iya, iya, iya. Daripada yang bawa mamai lo. Apa tu jar, jangan ulah-ulah aja nah, daripada kayak itu banar. Lu parok-parok binian ya. Daripada nang kayak itu banar. Sanggawan gitu. Iya. Iya, kayak apa mungkin apa sih yang ada job lawan binian tuh normal aja lah. Inyanya tuh. Dinormalkan. Oh, nah, dinormalkan. Disesuaikan, diproporsionalkan. Iya. Pas lah bahasanya lah. Ya, ya, sip. Sip. Disesuaikan. Jadi istilahnya inya dengan dunianya, aku dengan duniaku kayak itu. Aku kada pernah risau jua pang masalah jodoh nih ya kalo. Iya, iya. Kenapa kita mikirakan jodoh? Aku yakin gue nih bisi pacar jua lo, ikam bisi pacar kada? Ada aku juga. Bujur, bujur. Bujur dari tawa. Bujur, bujur. Bujur. Aduh, saya ini. Bini berapa ekor? Ya ini baru cocok kah bisi bini. Aku tuh jadi takut nih. Iya. Seumur hidup dulu jomblo. Oh, Pak. Udah. Jomblo. Nah, setelahnya aku lebih fokus, saat ini lebih fokus di kesenian. Iya. Karir. Karir dulu. Iya. Karir, karir. Tapi kena aku kada tahu entah aku bagana di Kandangan kah pulang atau aku di Banjar atau aku di mana. Tergantung aku gawianku kena di mana. Iya. Di mana rezeki situ. Di mana kalau rezeki? Pisang ditanam. Nah, Pun pisang apa? kayak itu pang istilahnya dalam dunia seni nih intinya nih kesimpulannya ya kalo. Iya. Yang Kadang ini kesimpulan lah. Iya. Kita bilang. Ya, bilang. Tu, dua, tiga. Aduh, kada, kada. Aduh, tagapit neh. Itu kah? Ini apa aku? Kesimpulan. Aku nih bila takajut gitu hilang dah. Jadi kesimpulannya kita berkesenian ini berarti adalah mencintai keindahan. Bila kita sudah cinta lawan keindahan, maka segala sesuatu yang indah itu pasti ada di dekat kita. Dan orang memandang kita pasti akan selalu indah. Maka dari itu cintai kesenian, maka orang-orang akan mendekati kita. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.